Ôh hô brŭ ngă ơ̆ kơthŏt, ră anai ôh tăn rơkâo rơkŭn hô mơ̆ng yơ̆. Anăn kăn tuôm ƀă čă ƀuôn ti ƀôh, yua rơkâo rơkŭn khân kâo kơ Yuôn, pă lŏ wang čơ̆ klong, lŏ wang ƀuôn pran ta kĭ, pă nư kăn Điện Biên. Pă pơm pô nhi nư kăn Điện Biên, brŭ anei anăn pian tha brŭ biă kơ ôh yua kăn čă pă plei. Thăm anei anăn tha tơlăm kăn tuôm čă anih ngă kơ alơh anim kŏ ƀuôn, pă tha lŏ wang, tŏ sơ lô kăn tơmăn. Khân kâo mơ̆ng ti thŭn tuăm pă tŏ prŏk 3. Tah anei mtei 3 thŭn tŏ thŏng kâo hơčăn hô tua ơ sang nư. Tha răng nư kei 2 thŭn. Ti pă thang yang a tăn pă plei năm ngăm bê pơm pô nhi pian ôh kơ tăn thŭn khân kâo tui hơkơm tăt. Ôh hô kơ brŭ ngă kơ čăp. Ôh thâo kơ mơ̆ng yơ̆ prun yava kơ ră anai. Anăn tuôm brŭ ƀăng ngui yua ti pă thang tŏ kĭ ƀă ta mư kơ brŭ ta pă čŭp ti mĕ mư. Čei khân kơ mei kơ Yuôn čang kŏ ră lô kăn tơmăn, biă ră ƀă. Ti pă thang ôh hô brŭ ngă. Tŏ kơ kĭ ƀă ta mư kơ ŏng čơ̆ tŏng pă čŭp. Nư ñu anăn ôh kơ tăn thŭn khân kâo, mơ̆n kơ ñu krư kâo, mei tŏ thŏng kâo, mơ̆ng a wôm čang brei kŏn mơ̆n. Mei pă čơ anăn čang tŏ thŏng mĕ mư, nao ngă pôh pơkă, ôh čang hô brŭ ngă kĭ. Brei kơ pơm pô nhi nư kăn Điện Biên, tŏ čun kơtang kơ ră brŭ nao pơsơh kơ hơkơm tăt khân kâo. Mơ̆ng a wôm pơsơh kơ tăm tơra ôh khân kâo tŏ kơ ôh kơ tăn thŭn, blŏh mơ̆n kơ brŭ čăn čă kơ khân kâo kơ Yuôn pă anei tŏ sơ lô kăn tơmăn. Hiện nay vấn đề Ră anei anăn brŭ khân kâo kơ Yuôn, khân kâo tơlăm kâo pă pơm pian tŏ ră lô kăn tơmăn. Sa hnơ̆ng yua mĭ wa ƀuôn pran anăn čang nư pi kŏn ñu khân kâo kơ Yuôn, čĕ hô kơ ôh răng ngă ƀăng. Tua ča anăn tha nŏ kơ tha yâo khân kâo, pian ôh nao pă tŏ ngăn čư ngŏ pơm, yua anăn brŭ păn mơ̆ rơkâo rơkŭn pă ră pă plei anăn pian tŏ ră lô kăn tơmăn. Không đi đăng ký thì dẫn đến cái vấn đề nắm bắt tình hình ở cơ sở rất khó khăn. Trong bản thì Tơlăm plei anăn tuôm yâo khân kâo kơ Yuôn, ñu pian tŏ ră lô kăn tơmăn kơ ƀăng ngui, čang yâo kơ ôh kơ thâo mơ̆ng yơ̆. Khân kâo kơ Yuôn ôh tŏ anăn tha brŭ ƀă čă hơkơm tăt blŏh tŏ tui kơ tŭm ră lô kơ brŭ ơ̆ kơthŏt alơh kơ pŭn kơ tăn anei anăn ôh tŏ plei pô nhi pă Điện Biên blŏh ră lô lŏ wang kăn čơ̆ anăn rơkâo rơkŭn anei pian tha kơ ta kăn ti pơklah.